Kona bebe levu vakacava? O seta sa boko tu na matana, a didi vara na daligana. Kona carucaru. Na vugona lai. Me dau kasi kam dau taben. Na liti, kena ito taben. Taben kito na liti. Na liti. Qai, kuduri vegone lewa, qai. Na lisi tatu veni, Nemelia Boni, seni mili seta. Bai diva, taben, diva, kena tu. Taben, kutu tirago. Ina mera qai vale, mera leva toki ni qai ni vata. Lako ni lera na bumuni. Nemelia Boni, kena tu. Bumuni, ni qai. E, ko qai me. Mi qai suba dani. E, taben dani si. Nona but vaka na but ko tabaki tiko na toka ni mau. But so levu sara tiko. Ia. Kemudou vale tiko na vei tiko qo. Vositaka, vositaka, sa. Eda, na butu mi vakalailai, daru tiko na vava, na cawani mi na karerevaki. Sega, e dua, curuma na bubula lai tara sara na mate vuso. Du mate vitoka, du libu toka tara qu vava, ya du libu kina. Kuni na losila siki dama ekiu. Mai tukuna tiko na mate vitoka ni butaka vava. Na vava butaka mai na vanua gala, i butaka mai kina mi na bogi, o bita na vava, mero na butaka vinaka na. Sega, eu dani ko valutu. Ni tauri au edai, ni tauri au edai, na iVakabula vakalou, ni tauri au edai. Emeni. Sotava tiko na nomu veigagadre. Vakasinaiti keimami tiko na nomu Yalo Tabu. Cila sara vei keimami tiko na nomu idra. Sega tale dua na yaca keimami masuta, yacamuni ga Jisu, neimami Turaga kei Vakabula.